نشتگری چلی مبارے پر کئیں۔ منی ہوشا چا، من توئی جان او کہ پتے سر فون کا بگوشی من سیکلے واسطہ زر را دے، ما بے حال بوتا منی ہوشا چا۔ واقعی فرزانہ۔ من ترا گو تو بکنی وڑا۔ فرزانہ۔ تو زینب دے۔ اے جوڑی دے۔ نوکے دوچی درد کا ٹوپر میں۔ مینو۔ یا۔ ارے نوکے دوچی درد کا نام نے ٹوپر مینو کرے۔ ہلو، سلام علیک۔ جو ماسٹر ڈائیلاگ ہستے۔ نور گئے، شپا لیٹ کے، گپ نہ کنگا ایسا۔ کجا ایسا؟ ہاں۔ گپ نہ کنگا ایسا۔ ایسا۔ اگر مارا من کار ہستے کمو۔ مارو نہ سوارے کرے۔ مارا سوار کو ابو۔ ہلو، توئی جان پہ چون ہے تو؟ شکر الحمدللہ، ما وش، شما چون ہے؟ توئی جان، ما تو چلے ما پکیں۔ ما گوشی، توئی جان من کو فون کا پتے سرا، او سیکلے، من لوٹی۔ او سیکلے، من لوٹی۔ برک جان۔ پولو مبو۔ ما بیائی باز کا سر پیش بدک چدارو۔ ہلو، چون ہے توئی جان پہ؟ شکر الحمدللہ، ما وش، شما چون ہے؟ توئی جان چون ہے؟ وش جوڑ ہے؟ اللہ شکر ہے، تو شکر ہے۔ تو چیا تو کا تو کو؟ تو شکر ہے۔ برو۔ ایکشن۔ ہاں۔ سیکل کا ہو گیا۔ آؤ گندگاتی۔ شو؟ ہاں، شو۔ ہاں۔ ایکشن کا؟ ایکشن ہے؟ ہاں۔ تو زامو سر میں کار نہ کو۔ بس شکر ہے، اللہ شکر ہے۔ اللہ شکر ہے۔ تارا کبھی چمپلے کو بھی دے، اللہ شکر ہے، جو نے کسا ہے۔ اچھا، اللہ شکر ہے۔ اللہ شکر ہے۔ اللہ شکر ہے۔ گوش دارے، گوش دارے۔ ہلو، توئی جان چو۔ توئی جان چو کو۔ گاڑی کا نا۔ اما ہلکا بری تو مار کو آلا کا۔ آئے گا، کے چوکی دانا؟ اما ہلکا۔ اما ہلکا کرا۔ یا۔ ہلکا۔ آ تو کندگا ہے۔ آ تو کندگا اشارہ دے گئے۔ یا ماں لال دوران تا کندی چہرہ دا۔ کچکیں شیا۔ توئی جانا دروچیں ورگ نوا شری سرا۔ توئی جان۔ مار۔ اللہ۔ مارو نہ سوار کے بنے۔ یا تو اپنے گو۔ ہلو، توئی جان پہ تو چون ہے؟ شکر واشا، تو چون ہے؟ ما شکر۔ اشارہ دے گا۔ اتنا کسی۔ شکر، ما واشا، تو چون ہے؟ ما شکر۔ ما مچی فون کو ہمیں واسطہ۔ ارے واشی۔ آپ درو فال کا ہے رے؟ اے کجیں بلال جان۔ ہاں۔ یہ نمے لوگیا فون کو۔ جی۔ گوشتی اینگل چینج کن۔ اچھا، ذرا چور آ دے۔ ما راج دی منا گوشتی، گوشتی منا وسر کے ہستے۔ آؤ۔ چارگا ہے۔ چارگا ہے۔